जीशा, मां बई मो पया नी दे री, ती दो नी मो 10 रुपया। अणे मत दीजो जीशा, अणे तो हेवरा जाता, मो तो द्या भी कोनी। सोरा बंद वई जा वर थी, थाके दोई के एक एक वेलन की ठपकार दूं मु। आको दन वादी खाओ ने, बाटा खाओ ने, पासा रुपया वे तो ही नी हरे थाके दोई के। दौड़ी दौड़ी दुकाना में जाओ, कदी यो लाओ ने, कदी पेप्सिया लाओ ने, कदी कई लाओ ने, कदी कुरकुरा लाओ ने, कदी बिस्कुट लाओ ने, कदी पिपरमेंट लाओ ने, खाया आज करो, अणा थी पेट भरा कई। रूटो खाओ कोनी, थोड़ो रूटो, रूटा खाओ तो मौत आवे ना की। जीशा, मो तो पया दो दिन तो मार तो बिस्कुट लाणा, मो तो अबार दो। ये, मु तो रूटा उटा नी खाऊं। ये आजकल का सोरा सोरी देखो, पया ले ली ने दुकाना में दौड़े, ने पया नी दो तो गांगेड़ा करे तो। मांके जमाना में मांकी बई, मांके दोई खुलिया होरा का भर देती, जो खाई लेता ने पाणी पी लेता, जो कई याद नी आती माए तो, ने कशा पया, कोई पया देतो माए कई। पया देता तो माए सप्पल ती कूटती माई बाई। जीशा पया दो थी, थाने घणा दन वई ग्या, थाने पया नी दिया मो, ने दादा तो दी ग्या ता थाने काले। काई लाड़ी, थोड़ा ना फुल्ला पाड़ देखो ने वो बके, ने आपणे काबुली सणा पड़िया तो थोड़ा ना के बुंगड़ा पाड़ दे बढ़िया। जब पानी घणो वरी रियो ना, 8 दन को जड़ वई ग्यो, सोरा सोरी खाई लेगा ही, थोड़ा ने तैयार वई जाएगा ही। दुकाना में जाइने तो ही तातल वई रही, सेतीरा ने कई नी वई जाए तो मरवा हटे वगड़ी है खाली। बई, मांके भी बुंगड़ा ने कई के फुल्ला फुल्ला हेकी दे नी, मी खाई लांगा। हेके नी बई, मी खाई लांगा। कार नाना, ज्यादा फुल्ला खाई लो ने ज्यादा बुंगड़ा खाई लो, कटे बेशरी कर दो थी, हैं? ने घर गजे लाखो कटे होते, कटे नी घर में बेवारी कोनी राखो थी कटे। ध्यान राखजो, हेकी तो री मु, पर थोड़ो ध्यान थी नाना, ने हूँ साजो। हाँ, सोरा सोरी, बके ध्यान ती खाजो, कटे नी जड़ जड़ में मार जारिया कर दो कटे थी। सोरा सोरी, थोड़ा हम आवता वई जाओ, चुपचाप रहो अबे। थारे फुल्ला ने बुंगड़ा से पाड़ दो हम। ज्यादा ववार मत करो मारा में। आज तो फुल्ला खावांगा, आज तो बुंगड़ा खावांगा, होय, होय। कारे लाकड़ा के लिया, फिर आ क्या कर रिया थी? कई क्यो मने? चुपचाप रोगा तो बुंगड़ा ने फुल्ला पाड़ूंगा, नी तो नी पाड़ री मु तो। चुपचाप रो। हाँ बई, कट आवाज नी करा नी, जल्दी जल्दी पाड़ दे। हाँ बई, जल्दी बुंगड़ा पाड़ दे, मी तो नी बोलांगा। ओ पोपा जी आई गया, पोपा जी आई गया रे। पानी वरता में कशा पोपा जी आई गया रे? कई आ क्या कर रियो? ये कई पोपा जी आई तो गया। अच्छा, जमई आया। आओ शाओ, राम राम। राम राम सा, राम राम। आओ बिराजो। ए पीरिया, था जीशा पूछ के जिया जी के नाश्ता वास्ता बनावा कई? जीशा, मां बई की री के पोपा जी के कई बनावे के नाश्ता वास्ता? ए वेंडा, फुल्ला पाड़ी तो रिया, वंती बढ़िया नाश्ता के विशे के कई, फुल्ला ने बुंगड़ा लिया, जमई के दांत तेज तरा देना है तो, खाई लेगा ही तो। वो तो मु डोकरो, वो तो मो पूछे तो बात ही वे। ये तो जमई घर का आज है। लाणा है फुल्ला। ए पीरिया, यहाँ तो, ई फुल्ला है कहिया, था पोपा जी के मेल। पोपा जी, लो फुल्ला खाओ, न माए 10-10 रुपया दो तो ये, तो मैं दुकान में थी माकी पिपरमेंट लेने आवा। का रे पीरिया, फिर पया मांग्या तने? था पोपा जी देगा पया तो, जागा वनी टेम देगा, या पहले आता ही पया दी देगा तो? लिहाज है थारे, दी देगा तो जाती वेरा। काओ पोपा जी, थी जाती वेरा तो दो जगह, तो पहला दी दोगा तो मांके नाना नाना मुंडा के गोरिया बिस्कुट नी जागा। दी दो को नी काओ पोपा जी। दो नी पोपा जी। का सोरा, मारा सेड़ा वाला बेटा सपल सपली कूट लाकूं थाए। बोला रियो मुया पोपा जी हामे। हैं, लाज शरम कई कोनी, बोले ही रो मुया फिर। बंद वई जा, ये फुल्ला खा पेला। पैसा? अरे पैसा तो मु दी देतो, पर मारो बटुओ घरे ज रहियो। देखो, मारे तो मारी बीड़िया लेणी थी, तो दुकान में गयो, तो बीड़िया ली ने हाथ लाके खुलिया में, तो पसे याद आई मो तो, ये पया तो घर रही है आपड़ा। ना, ना, फुल्ला खाई लो आपड़े तो, पया अगली बार आऊंगा जी दुआऊं। पोपा जी, ती फुल्ला पेला माय खावा दो। ती पया या तो दोगा कोनी, पेला फुल्ला खाओगा। माय खावा दो, मगर घर वाला माय पया नी दिला, माय बुक करा हो ती। फुल्ला, फुल्ला अच्छा लगी रा यार भाई। घणा बढ़िया फुल्ला बनाया यार तने। ये तुम रोज ये क्या करजो भाई, मु खाई लूंगा भले। दादा मने भी दे नी, कटे सब खत्म कर दे नू, बई मो भी देवा रंती। सोरा सोरी, भाई माटी मने ना खाई लो। पोपा जी तो बड़ा ही तो, वनाई बाद में की दूं हम। बई, दादो बंदूक छोड़ी रो। रेवा दे तू, कोई मु तो बंदूक नी छोड़ी रो, ये तो पोपा जी छोड़ी जा। बादशाह, सोरा सोरी घणा वगड़ी है ये तो। हैं? ये तो पामणा ही नी छोड़े। पामणा शो काम करे की। ए सोरा पीरिया, कम खाजे न बके साजे, ई फुल्ला है, बाद में अड़सन करेगा ही। जीशा ती होच मत करो। घणो बढ़िया चाहिए रो मु, मारती बढ़िया तो कोई भी नी चाहिए सके। पीरिया मान ले रे, एक घंटो हो गयो तो खाता खाता, बंद वई जा अबे। आवाजा कर रियो ने, ऊपर ही छाणो बन रियो है। हरा क्या थी? जा बारे। ए बई, मु थोड़ी कर रियो आवाज। अणा पोपा जी के, ई पोपा जी कर रिया आवाज। ए नाना, रेवा दे रे तू, मारो माजनो खराब मत करिया। मु तो कारे आज हेवरो कई खाई ने नी आयो ने। सा ही मन तो नी पी, मने होसे हारे जई रा, सावा पांगन जिमी ने आवन। थी तो मो नाश्ता की ने, सा की ने, कई नी पूछी रा ने। ऊपर थी मारे ऊपर आरोप लगई रा है। रेवा दे नाना। ओ जमाई, सा तो वणी देता मी, पर दूध फाटी गयो है। ने पाणी घणो पड़ रियो है, जो कूण जावे दूध लेवा बाहरे। तो माने होस्यो के कई कोनी, जमाई तो घर का जे। सा फिर कदी पाई दांगा। बई, दूध फाटी गयो तो आपणे सिलाई मशीन ती हीवी दे नी, सा बनी जाएगा सबके। ए सोरी, सब उठारी के मुंडा की, बोले मती। पोपा जी बेटा ने मो बोले ही रही है, हैं, मां सेड़ा वाला ही ने। काओ जमाई बैठो नी, कई वियो, क्या साली पड़िया? अरे वाह, तो बात ही, यहाँ धमुका पे धमुका छूटी रहा ने, गोलाबारी वी री ने, गोलियां गोलियां साली रही यहाँ तो ने। अने कोरोना में वंसी गयो तो वंसी गयो मु। यहाँ थोड़ी देर और बैठो नी, तो मरी जाऊँ ठोड़। जई रो हूँ तो मारा बा, मारे नी रुकणो। कारे सोरा पीरिया, नी मान रियो तू। फुल्ला छोड़ी, खाई रियो, खाई रियो ने, बंदूका सलई रियो, सलई रियो ने, तारा पोपा जी ने वार दिया थने ने। ए, आको घर जारियो कर दिया थने। जा बारे। लाड़ी, थोड़ो मु बाहरे जाई ने आऊं देख। मारे हाँ घणो के रही रो या। मो ती हाँ नी लेवाई रयो देख। मु बाहरे हवा में जाई ने आऊं देख। सोरा, मु पर आई रही हूँ, बाहर जाई ने। थी तो उठो कोनी, मो जाणो पड़ा हमारा बा। थाने जारिया कर दे रे माए।